Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaafay. Musidɓe, onon wonɓe ɓen hella ton, on mbani en baafal ngal. Wonen nder ga, inchallah. Heɗoɗen yewtere nden. Haray ko yewtere himmunde. Haray non, hiɗen andi, si tawi aayeeje Allah ɗen no janteede, ko en heɗo. Hara ɗen heɗori ɓernde meɗen nden e ɓandu meɗen ndun no ɗo. Ɓernde nden wo ɓandu ndun wono ɗo. Hara en torondiri ndun yandi. Inchallahu juutata. Men yaafino kadi e jamaa on. Tentini non kamɓe hoɓɓe meɗen ɓen. Haray ko men iwɓe hanki Brussels. Ɓe ɗaanaaki balɗe ɗiɗi. Balɗe ɗiɗi ɓe ɗaanaaki sabeede leyɗe 11 no fottude ka maɓɓe Brussels. Fotta ton, men iwi ton kadi jemma. Men dogini, men ari, men naati UK, men ari ɗoo ɗe. Haray jonnen ɓe ngal teddungal ɗon, heɗoɗen ɓe minitaaji seeɗa. No gasa translation on min mi pottinay, ɓay mi si ga yimɓe no ga wowlayɓe anglais buy. Fii en waawu nafaade, inchallah, ko kamɓe ɗoo hatonjinunoo ɗoo e nafagol fewre ɗoo. Ɓaawo pellet, gila men yewtooɗo, hay so ɓe itti goƴara ko goo kunni, mi sikkaara ɓe itti goƴa moƴƴa ɗoo taw. Inchallah, ko ɗo ara, inchallah. Men, o heɓi no buy, meɗa anndi ɓaake kam o ɓe weerno, non heɓi no buy, kono non mbaari no hawja, no ka sara, waawa non ka buy. Jooni ara meɗen yaafini e maɓɓe, ko ɓe hoɓɓe meɗen, kono inchallah, eɗen fayɓe ngal ɗoo donngal. Ngal Allahu subhanahu wa ta'ala fayɓe ngal. Haray onon heɗiiɓe ɓen ka laawol kisal, haray ɗon anndi Cheikh Abdallah hiɓe seeni UK, ko arande maɓɓe seenagol UK. Haray non ko tooli maɓɓe, so on waɗal doy men jattaɓe ɓe arta UK ga. Eɗon anndi menen karankoojo arɗo ga o lutte ga. So haray non, inchallah, ko ngurtuɓe tankaade Brussels on, so waɗal ɗum men invitaɓe ɓe seenoro ga. Haray faddal, falyatafaddal mashkura. Haray, bismillahi rahmani rahim. Jooni aɗon fuɗɗaade yewtere nden, so tawi hara en nafino non, si fuɗɗiɗen non nde juutay. Kono non ɓay hara en nafaaka tawa ɗo nde raɓɓiɗay pot salla jam. Inchallah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wa salamu ala ibadihi allazina stafa wa ba'd. Baaɓe, salmini on laawol ɗiɗaɓol, salminaango diina, yo Allah waɗu en yimɓe lislaam, waɗa en kadi yimɓe aljanna. Ko toɓɓe tati mi yewtata ɗo, mi raɓɓinɗina ɗe. Toɓɓere aranere nden, mi fewtinay nde e resindirɓe ɓen ɗiɗo, bi maana jommbindirɓe ɓen ɗiɗo. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, mi fewtina nde e sukaaɓe ɓe resaari ɓen taho. Toɓɓere tataɓere nden, mi fewtina nde e baabiraaɓe jiwɓe ɓen e baabiraaɓe sagataaɓe. Haray non on yaafoto. Acce hakke, yanni fii Allah, kala mo oto mum woni ka laawol, yo yaw o ittana en. Fii Allah, wota men wowlu ɗum hannde kadi men taƴa yewtere nden juutinen nde. Fii Allah, men toyke, fii Allah, kala annduɗo oto mum no ka laawol, yaw ittana. Jamaa no faalaa, yaani yawtude. Jooni haray ko ɗee toɓɓe ɗoo tati mi faalete feƴƴingol. Miɗo toro Allah yo Allah hawriniran ko yaadi e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on. Yo Allah waɗu on onon ɓee baabiraaɓe tedduɓe ɗoo, ɓen heɗitotooɓe yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon ɓe naftora. Wa billahi tawfiq. Toɓɓere aranere nden, miɗo toro Allah, ɓee resindirɓe ɗoo ɗiɗo, maaketeeɗo on Abubakar Bari e Fatumata Binta, yo Allah waɗu barki e dewgal maɓɓe ngal. Yo Allah on feppindin ɓe e hoore ko yiɗi o yarli. Yo Allah okkor ɓe zurriya wuurooɓe waɗooɓe barki. Yo Allah on dandu en ninsugol ko waɗi ngal dewgal ɗoo kon. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu giggol e yurmeende e pottal hakkundeeji maɓɓe, wano waɗirno hakkunde neene Fatima e Sayyidina Ali. Ya Rabbal Alamin, wondude kadi kala ka dewle huma kadi, ya Rabbal Alamin. Haray fii yo nayi. Toɓɓere aranere nden ko nde Allah wi'i nden ko almawaddatu, giggol ngol. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko al amaana, hoolondiral ngal. Toɓɓere tataɓere nden ko ar rifqu war rahma, yurmondirgol ngol hakkundeeji maɓɓe. Ɗee toɓɓe ɗoo tati, si ɗe wonii e nder dewgal, goɗɗo ɲaawataa hakkundeeji maɓɓe. Si ɗee ɗoo tati wonii hakkundeeji maɓɓe kamɓe ɗiɗo, goɗɗo faabotaako ɓe. Si ɗee ɗoo mankii gootun tun, haray ɲande ɓe ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Giggol ngol, Allah ko honɗun o wi'i? Sorry, Sheikh, can I just make an announcement? Sorry. Apologies, Sheikh, again, disturbance. Brothers, can you please go outside? The ones who are blocking the gate and the cars, there's about 20, 30 sisters who want to leave the car park, but they can't because there's about eight, nine cars parked outside. So whoever's parked in the way, can they please make their way out and let the sisters out so they can leave the premises? As the football match is finishing, there's a lot of traffic out there. So please, whoever's parked and they're blocking cars, can they go outside and move the cars first? جزاك الله. Allah subhanahu wa ta'ala on ko daali, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وجعل بينكم مودة ورحمة. مودة ورحمة. O fuɗɗori giggol ngol, o watti ɗon kadi yurmeende nden. Si a yiɗi goɗɗo tun, a yurminay mo. Teddinay mo. Si a yiɗi goɗɗo, a hooloto mo. Ɗii piiji ɗoo tati wa'ay haani wonugol hakkunde fayɓe resindirɓe ɓen. Ɓe yiɗindiri, ko ɗun waɗi mo bee si inni hino faalaa oya, oya kadi jaɓi. Ko honɗun ɓe hikkata ɗon? Ko yo ɓe yurmondira. Hara mo bee satteende si heɓii oya, muusay oya. Tammun ɗun ko honɗun? Ko al amaana, ko yo ɓe hoolondira hakkundeeji maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko e hoore ɗun ɗoo woni ko ɓe mahi dewgal ngal. Allah subhanahu wa ta'ala ka ko ɗii ɗoo woni ko o sappii kadi. Ko ɗii ɗoo haani wonugol hakkundeeji maɓɓe. No woodi ton haqqeeji goo, hara ko jiwo on tun woni ko waɗɗii yo tottu ɗin ɗoo baŋŋe moodi makko. Haqqeeji goo hino ton, ko gorko on o haani tottugol ɗen ɗon telen baŋŋe sonna makko. Ammaa non kamɓe ɗiɗo ɗi ɓe kafi ɗin, tawata mo bee no haani jonnitugol oya, ko ɗii haqqeeji ɗoo. Giggol ngol, yurmondirgol ngol, e hoolondirgol ngol kadi. Si ɗee ɗoo waɗii hakkundeeji maɓɓe, goɗɗo ñaawataa hakkundeeji maɓɓe. Yo Allah newnan ɓee jommbindirɓe kesun ɗoo, ɗun ɗoo waawa tabitude hakkundeeji maɓɓe. En alaa e détaillide, haray ko karamokooɓe tun e mawɓe tedduɓe woni ko jentiila. Toɓɓere ɗiɗaɓere nde mi fewtinta nden ko sukaaɓe ɓe resaari ɓen taho. Haray sukaaɓe meɗen hiɓe jogii ella gooto ka baŋŋe jiwɓe ɓen e ka baŋŋe worɓe ɓen. Mi jommbataa fodde mi gaynaari janngugol, maa ɗun mi jommbataa fodde mi fuɗɗaaki gollugol, maa ɗun mi jommbataa fodde. Haray ɗun ɗon ko faljere. Faljere moolanaande kadi. Fii honɗun? Go'o go'o, a anndaa si a heɓay mboɗi. A anndaa si Alla no winndan maa ko a heɓoowo mboɗi. Ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, ka gaynugol jannde, a anndaa ko honde tuma gaynataa jannde nden. Hay si tawii hiɗa anndi ko hitaande lutti maa duuɓi, ɗun haanaa sakkagol fii yaa jommbu. Heewii e sukaaɓe meɗen baŋŋeeji ɗin ɗiɗi non, jemma on fow hara ko winndindirangol tuma to SMS, naɓana oo ɗoo, naɓana oo ɗoo. Fii honɗun? Yehii haa goɗɗun memminike ka ɓanndu on tigi, tawata ɗun ɗon no hatonjini e goɗɗun. O heɓii faale piiji goo. Jooni non, si ɗin ɗon heɓike, ko honɗun sakkotoo mo hatta o jommba? Goɗɗo e goɗɗo hiɓe waawi jommbindirde, ɓe resindira ɗoo, hatta ɓe kontiniya jannde maɓɓe nden. Ɗun bonnataa hay e huunde. Ɗun hino ɓuri ko sagataa on, maa jiwo on yahata ɗaɓɓiroya nokku goo, hara ko piiji bonɗi. Ko ɗun non ɓuri e moƴƴude. Mawɓe ɓen kadi, si tawii yehii haa sagataa on inni hino faalaa jommbugol, wata ɓe sakko mo. Si jiwo on inni hino faalaa jommbeede, o yehii haa o suusii wowlangol mawɓe makko ɓen ɗun ɗoo, ɓe haanaa sakkaade mo. No tawaa kadi e ko goɗɗo Alla udditirta arsike goɗɗo, si tawii o jommbirii, hara sabu ko o jommbiri kon, ko fii yo o waawu reenaade. Fii wata o waɗu ko boni, Alla subhaanahu wa ta'aalaa on uddita e arsike makko. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo yimɓe tato hino ton, Alla fawtike dépense maɓɓe on. No tawaa e ɓen tato, sagata jombirɗo, hara ko sabu fii yo waawu reenaade. Fii wata o waɗu ko boni, ko ɗun ɗon naadi mo e resugol ngol. Si o waɗii ɗun ɗon, Alla subhanahu wa taala ƴettanii mo garanti wondema pellet hannde kadi o fawtike mo. Mawɓe men ɓen ɓe maakay, aljanna aduna ko piiji nayi. Si a heɓii ɗin ɗon, hara a heɓii aljanna aduna on. Haray ko yo a wakkilo hannde kadi fii heɓoygol aljanna laakara on. Ko honɗi woni ɗin piiji nayi? Ko yo Alla okkore lanɗo moƴƴo ka leydi maa. Hara si a yaltii, fodde a bonnaa, hara a hulaa. Hara hay si a bonnii kadi, ko sariya on rewata e hoore maa, goɗɗo tooñataa ma. Ko yeru ko bonnuɗaa kon, sariya on rewnete e hoore maa. Wo ɗiɗaɓun ɗun, o waɗa arsike maa on ka leydi maa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yaltugol ko lette. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo assafaru ko qit'atun min al azab. Kono ko enen ɗoo anndi ɗun hannde ɗoo. A jooto ɗoo ni ton nana yumma maa feƴƴini, baaba en maa feƴƴini, ɗun ɗoo waɗi, hara ko wona maa hannde kadi ko suno. Yaaji buy haray hiɗe wuuri e muuɗum e nder Europe gaa, ko ɓay ko gaa. Si tawino ka nder leydi meɗen ɗin ɗon fow ɗi hewtataano. Yo Alla ɓeydu moƴƴinande en ka meɗen. O waɗa arsike maa on ka leydi maa. Ɗum woni ɗiɗi. Tataɓun ɗun, o okkora ma sonnaajo moƴƴo ka nder galle ma. المرأة الصالحة هي التي إذا نظرت إليها أسرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظتك في نفسك ومالك. O sonnaajo ɗoo, Alla waɗana ma oo ɗoo kay ka nder suudu ma. Sonnaajo moƴƴo. On anndi bi maana jooni, si a yaltii ka yaasi, laamu ngun hingu moƴƴi. Ndaaree masala leydi nay wonaa leydi. Ardiiɓe ɓen wonaa ɓe julɓe. Kono ko julɓe ɓen haanunoo waɗde kon fow hiɓe waɗde. A soodoyay ɗoo otowal miliyonji, gaaraa ngal ka yaasi, a hulaa goɗɗo no ari wujji ngal maa tappi ngal. Si bonnii ngal kadi no woodi ko wattay ɓe ngal kadi. Lislaam ko ɗun ɗoo lanndinoo. A yaltay ɗoo tumbere jemma, hanki ko men hewti ɗoo ko telen 3 heures du matin. Har hay huunde a hulaa, banndi hino sakkii ma, hay ɗun arataa ka hoore ma. Si lislaam kadi gollitiraama, ko ɗun ɗoo kadi hatonjinɗen. Jooni non, si a heɓii lanɗo moƴƴo on ka leydi, telen sécurité yaasiijo on ɗon a hulaa. A heɓii sonnaajo on ka nder suudu, ɗon kadi haray hannde kadi ɓernde maa waalorike telen ɗon. Arsike maa on hiɗa ɗaɓɓude mo ka leydi maa. Yahaa finaa bimbi yaa ɗaɓɓoyaa kon hewtitaa ka galle maaɗa, tawa ɓeynguure maa hoore jam moƴƴere. Ɗun ko neemaaji jeyaaɗi e neemaaji, yo Alla okku en ɗii ɗoo. Nayaɓun kun, e ko wi'etee kon aljanna aduna on, ɓaawo lanɗo moƴƴo on, e arsike on ka leydi maa, e sonnaajo moƴƴo on ka nder galle, ko yo waɗu sukkar e njuuri ka ɗenngal maa. Hara si a wowlii, yimɓe ɓen faamay, ɓe nanay, ɓe jaɓa. No woodi ɓe Alla subhanahu wa taala okki sifa ɗin piiji. No woodi woɓɓe goo, si mooɓondiraama ko sonki woo ko sonki. Si ɓe inni, "Assalaamu aleykum," fow ina e kaari no maakude, fappu jentoto. "ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء." Ɗum ko dokkal moolanaagal non. A wattantaa hakkille mun. Ko neema non. Ɓe ina jente kaari no maakude. Alaji kaari en mawɓe ɓe ƴetti konngol. Fappu deƴƴita. Ko ɗum o waɗi sukkar e njuuri ka ɗenngal maa. Ko wowlataa kon. Yo Alla okku en ɗun ɗoo. Seedee mun no woodi woɓɓe goo kadi ko deƴƴi woo ko deƴƴi. Si ɓe ƴetti yewtere fuɗɗagol ɓe, jamaa fow sonkinay nde wootere. Hey, accire ni men ronki tigi tigi on men hawji. Yo Alla sanzan en ɗun ɗon kadi sahiɗe wonde mo. Ɗii piiji ɗoo nayi ko ɗii wi'etee aljannaaji ɗin aduna on ɗoo. Adama dogata kon fow haray no e nder koye piihoy nayoy ɗoo. Toɓɓere ko mi fewtinta kon, mawɓe tedduɓe ɓen, ko ɗon mi yaɲɲata seeɗa. Ko fii problèmeji ko woni kon ka dewle. Naa non ɓaawo resindireede, ko ado resindireede. Imam meɗen on ɗoo, Cheikh Mahmoud, ɓe yewi e hadiis on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "إذا أتاكم," ko adatu shart. Si arii ka mooɗon, "من ترضون خلقه ودينه فزوجوه." Si arii ƴamii ka mooɗon, on mo yiɗuɗon jikku muuɗum e diina muuɗum, wo resinee mo. Si on resinaali mo goy, "وإلا تفعلوا تكن فتنة وفساد عريض." Wonay bononda moolnaaɗo ka hoore leydi. Nanen hadiiso on ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki kon. Nanen qissa mo ɓe addani on hakkunde Sayyidina Ali e neene Fatima e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O ɗo Nelaaɗo addaari sartiiji tati, maa sartiiji nayi, ko ɗiɗi pet ɓe addi. Ɓe adori kadi ko ɓuri e mawnude kon kadi, si arii ƴamii ka mooɗon, on mo yiɗuɗon jikku muuɗum, ko jikku on adora. Ko fii honɗum haɗi Allah subhanahu wa ta'ala adora diina kan? Neɗɗo no wona julɗo, hara o jogaaki jikku moƴƴo. Goɗɗo kadi himo wona jogiiɗo jikku moƴƴo, kono hara naa o julɗo. Masalan, enen en yii ɗum ɗo, enen wuurɓe ka leyɗe, tawata naa leyɗe julɓe ɓen. Hara hiɓe jogii jikkuuji moƴƴi, kono hara wonaa ɓe julɓe. Ko piiji ɗiɗi woni ko sertuɗi non. Jooni non, si arii ƴamii ka mooɗon, neɗɗo jogiiɗo jikku moƴƴo, himo jogii diina, ko honɗum haanɗen lanndaade hannde kadi? Hay e huunde, fop haray timmi hannde kadi. Kono si tawii goɗɗo, o arii ƴamii ka mooɗon, on fuɗɗike lanndaade ko mo honto e ka meɗen. Ko ɗum ɗon fuɗɗortee. Ko Labe, kaa ko Pita, kaa ko Maamu, kaa ko Dalaba, kaa ko Kindiya, kaa ko Telimile, kaa ko honto. Haray hadiisi on o woopaama. Haray hay so tawii ko a sunniyankeejo, haray ka ko qawlan, ka ka konngol, kono naa laa fi'ilan, naa ka gollal. Si ko julɗo ari ka maa, ko honɗum haanɗaa tefugol? Ko jikku makko on. Lislaam ko golletee kon fow e nder lislaam. Fuɗɗannde ma juulugol, hoorugol, hajjugol, jakkugol, waɗugol moƴƴereeji ko naɓata aljanna kon fop. Allah subhanahu wa ta'ala ko mantiri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko jikku moƴƴo on. Ko jikku moƴƴo on ɓe mantiri. Ɓe mantira ka Qur'an, ɓe Allah daali on, "وإنك لعلى خلق عظيم." Ɗo woni goo. Hadis goo kadi firtayɗo on kadi fii ka jikku moƴƴo. Goɗɗo arno lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe inni, "Yeeto lan Nelaaɗo, ko honɗum ɓurata, ma aktharu ma yudkhilu nnasu aljanna? Ko honɗum ɓurata naadoyde yimɓe ɓen aljanna? Yeeto lan ɗum, miɗo humpaa ɗum." No woodi piiji buy, sa hoori, sa hajji, sa zakki, sa moƴƴike, ko ɓurata naadoyde yimɓe ɓen kon fow aljanna. Yeeto lan ko honɗum? Nelaaɗo ɗon kay ko addunoo ko piiji ɗiɗi. No tawanoo e muuɗum jikku moƴƴo on. Ɓe inni wo ko taqwallahi azza wa jalla wa husnul khulq. Ko kulol Allah keni e gunndoo e moƴƴugol jikku. Jikku on o artii kadi, o ariino kadi ka desal, o artii kadi ko ɓurata naadoyde aljanna kon, o arii kadi honto ko ɓurata naadoygol honno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mantiraa ɗon kon kadi. Jikku on. Bi maanaa non enen leyɗe ɗen ɗoo jooni, goɗɗo no waawi wuurde ɗoo leydi goo, o ara ɗoo tun o faalaa ɓiɗɗo maa, o jomba mo ɗoo tun, ɓaawo lewru, lebbi ɗiɗi, hitaande, o acca mo ɗoo o yaha. Naa jikku moƴƴo o waɗi? Jooni non, ko honno anndirtaa jikku on? Ko honno anndirtaa diina kan? So a yii banii Aadama tun, a yii banii Aadam, hiɗa haani yi'ugol maande lislaam e makko. Neɗɗo marɗo e neɗɗo lanɗo e neɗɗo ganndo e mawɗo, wata yi'u ɓe ronka heɓude maande hun hay gootun e maɓɓe. Mawɗo, sa haynike mo tun, a annday oo ɗoo ko mawɗo nii, ko haanaaɗo teddineede. Marɗo kadi, ko lislaam on wi'i kon, sa yi'ii marɗo, yo neema maral ngal yaltitu e makko. Inna Allaha yuhibbu iza an'ama ala abdihi an yura asaru ni'ma. Sorry, brother. Apologies again. Brothers, there's one car left now. There's a blue car just parked by the wall. I think it's a 56 plate, seven-seater. Just by the wall on the corner. The brother did park it there. Can you move it, please? Oh, that's Jazakallah. Allah no yiɗi, so neeminii ma neema, yo neema on yaltitu e ma, hara naa suuɗitagol. Hara naa suuɗitagol. Onon ɗum kam no haani yaltitugol e ma. Si tawii kadi ko lanɗo kadi, neɗɗo si himo laamii kadi, himo haana anndeede oo ɗoo kadi ko lanɗo. Ɗin piiji ɗin ko yaltata e maa kon, hara naa bunngugol, naa mantagol, hara ɗum ɗon ko jaayis, ɗum no dagii kadi e lislaam. Bi masalan jooni, neɗɗo mo Allah yanñani feere, hara sa yii ɓornateeri makko ndin, a annday oo ɗoo ko jogiiɗo feere. Sa yii ñaametee ko o ñaamata kon, a annday oo ɗoo ko jogiiɗo feere. Sa yii otowal ngol o ƴawata e muuɗum ngol, a annday oo ɗoo ko jogiiɗo feere. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Neemaaji Joomi maa ɗin, haray ko a yewtu fii majji, yo ɗi yaltiti e maa, hara ko anngaa e bunngugol maa mantorgol. Hara on tii bewiraari e majji, ɗun ɗon ko jaayis. Jooni non, toɓɓere nden ko mi torotoo mawɓe, tedduɓe, teddirɓe Lislaam. Ngurndan banii Aadama, ñalaande makko ɓurnde moƴƴude ɗen e ñalaaɗe ɗen ko ñande o resi maa ñande o resa, ñande o jombi maa ñande o jomba. Lislaamu on jaɓa, Lislaamu on hino salii. Ko bee mi jomminira e ɓiɗɗo kaawu an, maa ɓiɗɗo bappa an, maa ɓiɗɗo yaaye an, si tawii hara goɗɗo e maɓɓe faalaaka. Si tawii non hara hiɓe yiɗindiri, wallaahi ko ɗun ɓuri labeede. Haray no foti haa non. No ɓuri e moƴƴude, ko ɗun ɓuri e labeede. Mawɓe men ɓen ko ɗun waɗaynoo, yo Allaahu on yaafo ɓe. Kono he hoore hara wonaaɗo e jombeede on no yiɗi, wonɗo e jombude on kadi haray no yiɗi. Ɗun no dagii ka Lislaam. Ɗon haray no ɓuri moƴƴude e labeede e dii yo yahu ka jananire. Si tawii non hara gorko on faalaaka, sellantaa mawɓe ɓen ka ɓe forsa. Si tawii hara jiwo on kadi faalaaka, sellantaa mawɓe ɓen kadi ka ɓe forsa. Ɓe inna si a jombaaka ɗon, haray min on mi wowltataa fii maa. Si a jombaaka ɗon, neene maa yaltay ka galle. Si a jombaaka ɗon, mi okkitirtaa ma hay e nokku. Lislaam on no salii ɗun ɗon. Ɗun ɗon, Lislaam on no salii ɗun ɗon few, sellantaa en ka waɗen ɗun ɗon. Ko wi'etee dewgal, ɗun ko durée indéterminée, haanaa inede ko fii balɗe ɗiɗi maa balɗe tati. Ko haa ñande goɗɗo e mon laatii fure, ko ɗun ɓuri haande, ko ɗun ɓuri e moƴƴude. Si tawii non goɗɗo defanayɗo ma on, wonayɗo neene ɓiɓɓe maa, maa baaba fayɓe maa, tawi oo ɗoo a yiɗaano mo ila ka fuɗɗoode, ko honno waɗirton ngurndan moƴƴan? Waawataa marsude. Hara ko hombo non woni sabu on? Ko neene sagataa on, maa baaba sagataa on. Ɓiɓɓe meɗen ɓen ɓe haanaa wonugol hara ko jokkirɓe enɗan. On yaafoto si mi yewtirii non konngol ngol. Ɓe haanaa wonugol jokkirɓe enɗan. Bi maanaa jooni min mi arii gaa, mi heɓii kaydi. Ɓiɓɓe an ɓen janɗii, ɓe hewtii ka ɓe jomba, maa ɓe hewtii ka ɓe jombe. Ko bee o jombindiroya e ɓiɗɗo miñan an on ka men, maa ɓiɗɗo bappa an, maa ɓiɗɗo kaawu an, fii no on ɗon waawata ardirde gaa o heɓa kaydi. Emba si tawii oo no yiɗi, haray ɗun no labaa, si tawii hara himo yiɗi. Ko sarti on non, izaa jaa'akum. Si arii hara himo yiɗi, wallaahi haray ɗun no labaa. Si tawii non hara hande kan non o yiɗaa, wallaahi haray sellataa. Haray no waawataa sellude. Brothers, it's the wrong car. MJ58 Ford, can you please move it? You're blocking others, brothers and sisters. MJ58 Ford, it's a blue color, just parked on the corner. If whoever Okay, I think, also can I move it, the best to please. Let them all take their cars out now because they can park outside, so we don't have no more disturbance. Yaafe, haray musiɓɓe, si tawi goɗɗo no paaki ka nder car park, yo yaltin auto ngal, ɓaa jooni tan mboɗo waawi parkude ka yaasi. Inchallah, fii o hooyan en, aɗa ñaa tuma auto ngal yaro gongal ngol no wawi yaltude. Insa fii o hooyan en tun, inchallah. Barakallahu fiikum. Naam. Haray toɓɓere ka mi wonnoo ɗon, hara ko yowondiri fii enen baabiraaɓe, baaba fayɓe ɓen. Okkindirgol ka nder famiiji, haray ko ɗun ɓuri e labeede, si tawii hara wonaa ɓe okkindireeɓe ɗen ɗiɗo hiɓe yiɗindiri, hiɓe yarlondiri. Ko hikkotoo ɗon, neɗɗo wata o hersir toranagol ɓiɗɗo makko on. Bi ma'anaa, yi'aa ɗoo hiɗa jogii jiwo hewtuɗo ka jombe. Yi'aa sagataa jogiiɗo jikku moƴƴo, jogiiɗo Lislaam, annduɗo diina. Mo tanƴiniɗaa ko aaden huloowo Alla, weeɓitanaa mo jiwo maa on, hay sey ko alhaali. Enee baaba, a resii? O'o. Enee a hewtii non ka resaa kaa? A torike nokku goo? Sagataa on faamanay ɗon hoore muuɗum. Si tawii hiɗa jogii goɗɗo, kanko tigi o aroyee. Si a feƴƴii non yeeso ɗon, ay ni min miɗo jogii dow jiwo, si tawii haray haaju maa hino e makko, si o welii ma, mi resinte mo. Haray ko sunna woni ko ñentinɗaa. Seydina Umar, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, o ƴettuno geɗal makko, on neene Hafsa, o weeɓitani mo Seydina Abubakar. Enee no faalamaa resingol o? Seydina Abubakar jaabaaki mo. O haaɗaali ɗon, o weeɓitanoyi mo Seydina Usmaan. Ka raɓɓinɗingol haa ɓe timmi sahaabaaɓe tato, gooto waawaali mo jaabaade. O hersiraali fii ɗun ɗon, innugol jooni mi maapudu e ɓiɗɗo an on, mi aanidii e makko. Ko ɗum waɗi si mino ɗaɓɓande mo. Kono mo iɗa ƴetti ɓiɗɗo mum yo Sayyidina Abubakar resan mo. Sikki tun si ɗum laati hara ko ɓuri e moƴƴude non. Si tawi ko Sayyidina Usmaan kazalik, ko ndaarugol sifa ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo fof ɓe jaabaaki mo fii honɗum? Ɓay hari ɓe nanii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino ŋunude fii makko, bi maana hino faalaa mo resugol. Hiɗen anndi ka nder Lislaam, sellataa ka goɗɗo ƴama e hoore dewgal musiɗɗo makko. Sellataa ka goɗɗo yeeya kadi ngeygu e hoore ngeygu musiɗɗo makko. Sa anndi goɗɗo yaltii fii oo ɗoo, sellataa hannde kadi ka yaltaa ɗon haa tuma laatii ma ronki laataade. Ɓay ɗum ɗon fof gasaali hannde kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaltoy fii makko, jombi neene Hafsa. Ɓay non o resi neene Hafsa haa gasi, sallallahu alaihi wasallam, on saa'i non Sayyidina Abubakar e Sayyidina Umar e Sayyidina Usman, afwan, ɓe yeetii non Sayyidina Umar ko fii honɗum wonnoo ɓe innaali hiɓe faala, tawi hiɓe faala. Kono ɓay tun ɓe yi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hakkille maɓɓe hino e makko, ko ɗum tawata tigi ɗi on kamɓe ɓe tawi yo ɓe deƴƴu. Ɗum ko sunna non. Mawɓe ɓen ɓe maakay, si Alla arsikiima jiwo, o fiilike go'o, o laaɓi, o fiilike ɗiɗi, o laaɓi, o fiilike tati, o laaɓi. A heɓaari arɗo inni hino faalaa mo. O heɓaari mo o faalaa. An neeneejo on e baabaajo on wata ronku heɓugol mo resinta mo. Si wonaa ɗum, haray ella hino e famille on. Mi fillito. Si jiwo yehi haa heɓi 15 ans, 16 ans, 18 ans, goɗɗo araari inni, "Assalaamu aleykum, resinee men." Jiwo on yiyaari goɗɗo inni, "Baaba, miɗo faalaa oɗo yo jomban dewgal sunna e farilla." Neeneejo on e baabaajo yo yi'u sagata mo ɓe okkitirta oɗo hara ko li wajhillah. Si ɗiɗo tati waɗaari, haray ella wonay ton seeɗa. Fii honɗum yahay haa hewta nokkeeli goo hannde kadi, hara hannde kadi jiwo on waawataa wonirgol non tun. Sonja on non so fuɗɗike ɗuuɗude, yahay haa hannde kadi kanko e mawɓe ɓe waawataa faamondirde ka nder suudu. Ko wa kazalika, ko non kadi si tawi hara ka gorko on kadi. Gorko on kadi, si yehi haa hewti nokku goo in, "Ha, baaba, mi faalaama resugol. Ɗaɓɓanee lan ka mi resa." Maa ɗum mi yi'i oo ɗoo, miɗo faalaa resugol oo ɗoo. Fa jaiz, ɗum no dagii. Maa ɗum neeneejo e baabaajo yo faa, miɗo faalaa yo a resu ɓiɗɗo kaariijo. On himo wondi ɗii jikkuuji ɗoo, ɗii jikkuuji ɗoo. Ɗum ɗoo haanani enen mawɓe ɓen ko haanuɗen waɗugol kon telen ɓiɓɓe ɓen. Kono si tawii ɓiɓɓe ɓen hannde kadi, si tawii enen en yahaali, kamɓe ɓe addanoyi en kisan jooni goɗɗo, inna min ko oo ɗoo jombata lan. Sa habbike non haa ton, a jaɓoyaari ɗon, ko honɗum yaltoyta hannde kadi? Ko innugol tigi tigi on, min on hollaali lan goɗɗo, mi addi goɗɗo, on salike ɗon. Hay si additoyɗaa goɗɗo ɓaawo hannde kadi, ko kar hankan kadi o jaɓiroyta. Neɗɗo, si Alla arsikiima ɓiɗɗo sonnaajo, a ne'irii mo Lislaam, haa o janɗi, a okkitirii mo li wajhillah, o waawu ma wonande sabu ko heedoyay ma e yiite ngen yawmal qiyaama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maakunoo, wo ko ɓiɓɓe tato sonnaaɓe. Goɗɗo ɓanti, o inni, "Si tawii non ko ɗiɗo?" Nelaaɗo maaki, "Hay si tawii ko ɗiɗo." Goɗɗo inni, "Hay si tawii ko gooto?" O inni, "Hay si tawii ko gooto kadi." Jooni non ɓee ɗoo kadi ɓe haanaa wonugol njulorɓe kadi. Bi maanaa mi okkete kono ko si tawii hiɗa jogii kaydi. Mi okkete kono ko si tawii ko jogiiɗo passeport. Mi okkete kono ko si tawii ko wonɗo e gollude. Hiɗa okka ɗoo jogiiɗo kaydi, kaydi ndin perda. Hiɗa okka ɗoo goɗɗo mo alaa gollude, o heɓoya golle. Maa okka goɗɗo wonɗo e gollude, golle ɗen ɗe perdoya. Sa okkay goɗɗo, okkir mo li wajhillah. Ko fii Alla woni ko o okki. Ko ɓurata addude teddungal ngal kadi e hoore ɓiɗɗo maa on, ko si tawii o arii jooni hara goɗɗum alaa, nde goɗɗum no aroya hara himo ton. Si wonaa ɗum, gorko on, si wonaa annduɗo jikke, jogiiɗo jikku moƴƴo, faamuɗo Lislaam, haray himo anndi ko o okkiraade ko ɓay haray himo mari. Goɗɗo arno, mawɗo, tawi himo jogii jiwo. Buy non ƴami mo, o yahi o lanndoyi karamokoojo. O inni buy ƴami ɓiɗɗo an on, "Enee, ko hombo mi okkata oo ɗoo?" Karamokoojo on inni, "Okku ɓiɗɗo maa on huloowo Alla, marɗo jikku moƴƴo." Mawɗo on lanndii fii honɗum? O inni wo si tawii himo jogii jikku moƴƴo, himo jogii kulol Alla. Si tawii ɓe wondoyii, o jonnitay mo haqqeeji makko ɗin. Si tawii Alla hoddiroyii kadi ɓe seedii, o yeeboytaa mo kadi, o bonnataa mo. Woniroyi non le, ɓe wondoyi ɗon haa tawi ko bee ɓe seedoya. Ɓay yehi haa ɓe haɓi, ɓe ara ɓe lanndoo gorko on, "Enee, ko honɗum waddu maa e ɓeyngu maa?" O inna mi haanaa on yeetaade gunndooji ɓeyngu an. Ɓay fewndo ko ɓeyngu an taw himo e nder edda. O jaɓaali wowlugol. Wonoyi haa edda on lanni few. Ɓeyni jooni non edda lanni, ko honɗum waddunoo on? O inni e sellantaa lan ka mi yeetoo on gunndooji debbo janano. Tawi lanni hannde kadi. No waawa wonde jooni piihoy ko on ton, min mi waawaari muññaade. Kono hara Cheikh Mahmoud ɗo, kamɓe ɓe waawi muññoyaade. Kono si mi wowlii ɗum ɗon fow jooni, no gasa faalanooɗo on hannde kadi añira mo sabu ɗum ɗon. Haray ko en faamu ɗum, ko honɗum addata ɗum ɗon fow? Ko jikku moƴƴo on e kulol Alla ngol. Si a jommbay goɗɗo ko ya anndu pellet, an kadi a heɓoyay ɓiɗɗo sonnaajo, jiwo, goɗɗo goo kadi jommboyay mo. Kama tudiinu tudaanu. No jogitorɗaa non ɓiɗɗo goɗɗo on ka galle maa, an kadi si a resoyi ko non kadi goɗɗo jogoroyta ɓiɗɗo maa on ka galle makko. Si a denkike mo, a teddinii mo, a yiɗii mo, a jonnitii mo haqqeeji makko ɗin, si Alla okkoroyi ma ɓiɓɓe rewɓe, on non kadi kala jommboyɗo mo, dankoto mo, teddina mo, jonnita mo haqqeeji makko ɗin. Si a yeebii mo non kadi, no woodi haqqeeji goo ɗi Alla accataa haa laakara, a hettay ɗi ka aduna gaa, ko adii hewtoyeede laakara. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, haray hiɓe haani nantingol ɗum ɗoo, jonnde nden nde juuti, mi waawa raɓɓinde naade wano waɗoo haray, inshaa Allaahu, haa ñannde goo kadi, mi toroo Alla ko mi wowli ɗoo kon, si tawii hawrondirii e sawaaba, fa min Allah, ko immorde ka Alla. Si tawii faljere wonii ton, haray ko immorde e wonɗo e wowlude on, haray wonaa aaden timmuɗo. Mi torike Alla subhaanahu wa ta'aalaa, yo Alla waɗu hara ko fii Alla mi yewtiri, hara ko fii Alla woni ko jentorɗon. Waɗan joddi ndee jonnde ɗoo wonɓe sabu haa ɗum ɗoo laatii, waɗa ɗum ɗoo fof ka mandakkeeji meɗen moƴƴi, ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafataa, si wonaa on ardo ka Alla e ɓernde hisunde e sirku. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Haray en jarna cheikhuɓe meɗen ɓen, hiɗen weltanooɓe, hiɗen du'anooɓe. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu ganndal ngal. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala, ko ko ɓe waaji en ɗoo, yo Allah waɗu en yimɓe nanuɓe, gollitiri. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala, nder jonnde meɗen ɗoo, yo winndan en baraaji ɗuuɗuɗi, ɗi wonaya sabu e naatoyde aljanna. Haray mi raɓɓiɗinto ka firo, sabeede non min miɗo jeyaa e weelaaɓe ɓe fewndo ɗoo. Aɗa on yaafoto non. So, inshallah, I am going to be very, very brief in my translation. I'll try to just mention the Ru'usul Aqlam, means the key points. The first point the Sheikh mentioned was about his educational background and about his work life. He did mention that he was born in Guinea Conakry, and he mentioned even the village where he come from, which is part of a district called Labe. And then he mentioned where he studied in Conakry, that is the school called Nasrul Islam. And then he mentioned his university life was in Egypt, Cairo. The name of the university is called Azhar University. That's the first point. The second point, he said he is going to give his advice or his admonishment based on three things. The first thing, he said he is going to give advice to married couples. A very short advice. The second thing he's going to do, he is going to give an advice to those brothers who are still thinking of getting married and they haven't got married yet. And the final one, he said he is going to advise the parents of the children who has reached the age of getting married, whether the daughters or the sons. Before he went into discussing these three points, he made dua to the two couple that got married today. He blessed the wedding and the marriage and the nikah. He asked Allah subhanahu wa ta'ala to bless it with lot of goodness in their home and in their families. Then he moved on. He said, marriage is based on two main pillars. And he said, those two pillars are mentioned in the ayah wherein Allah said, I put between the two couples love and mawaddatan wa rahma, means love and mercy. Love is one pillar, mercy is another pillar. If these two pillars are broken, then there's no marriage. The marriage will be in a bumpy road. Then he moved on. He said he will actually base marriage on three pillars added to this or explaining these two pillars. One of them is the love, and the second one is trustworthiness, trusting one another. And the final one is having kindness and softness and having mercy between the two couples. Then he went on talking about marriage. He said, there is a problem sometimes between those people who want to marry, when you move on to advising the brothers who actually want to marry, he said sometimes that is the second point, which is a big heading. He said, one thing what the brothers or the sisters will say, you know, I want to get married, but I want to finish my university. I want to finish my studies. It's not time yet. Or you'll find out this, they say, you know, I don't have no job at the moment. Even though I have something, I have maybe a house, I have some few things, but I want to get a good job before I get married. He said that's another problem that is happening between the society. And the final one, he said, there are certain people that will say, I will not get married until I get enough wealth. Then he said, all these are feeble thinkings. Don't think like that. He said, education, you can still marry someone and both of you can continue seeking education. He said, for job-wise, if you say you're not going to marry because you don't have a job, what about maybe you have a job now and you got married and later on you lose your job? So it's another problem again. Then he said, for wealth-wise, and what I think he meant by wealth, he meant here thinking of you being a rich person, not the basic amount that will help you to get married. So you should not say, I need to have my house, I bought my house, I have to buy my house first, have my car, have this and that and that and that before you get married. He said, this should not be part of your thinking. Finally, I am going to conclude the speech, which was the third point, wherein he advised the parents. He said, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said in the hadith, advising the parents of the children, say, إذا أتاكم ممن ترضون خلقه ودينه. If, this is a, if it's a condition, if someone comes to you and you are happy with their character, and you are happy with their deen, their religion, their Islam, what should you do? فزوجوه. You must give them your daughter for my hand for marriage. If you don't do that, there will be fitna, there will be tribulation and troubles in this world. And that is what is happening today. So many problems. Then he said, here, if you see what the Prophet did here, he mentioned the character first before even the religion. Because somebody can have a religion, maybe his character is very bad. He prays his five daily prayers, he fasts, he goes to Hajj regularly. But you know what? His character is worst. Then he gave an example. He said, you know, our elders back home, they used to say the following things. He said, if Allah give you those things, then you are blessed in this dunya. Then you've got everything that you need in this dunya. He said, the first thing, if Allah give you a good leader in your country where you are from, you have a good leader, then you have already got security. Then you are free to do things outside, you are not worried. He said the second thing, if Allah subhanahu wa ta'ala help you, that your sustenance that you are looking for, you can get it from the country that you are born, that is a blessing. He said the third thing, if Allah subhanahu wa ta'ala give you a good wife who can look after your home, that is another blessing. Say the final one, if Allah puts sweetness in your tongue, that whenever you speak, people can listen to you. And whenever you advise, people will follow your advice. He said, these four things, if you have them, know that you have got the peace of this dunya, and you have got the riches of this dunya. And he said, all the things that we are finding in this dunya are going around these four things. And finally, he said to the parents of the daughters and the sons, especially those people who have daughters, he said, what he's going to advise us is that never, never have your daughter after she has already seen her period three times, and then no one has come to you to ask you to give them your daughter, and you just sit down and be quiet. Or the daughter comes to you and say, you know, I've seen somebody, I think he's a good person, he is religious, and the family are good. Dad, could you allow me to talk? Please talk to him so that maybe we can get married. Then you said, you brush it out. He said, no, I'm going to listen to that. He said, this type of behavior is going to lead to so many problems. And then he said, also, likewise, the son, if you have a son, you should always help, especially if they say they want to get married. You should be proactive in helping them so that they can get married. Failing to do that, you are the one who is causing havoc for yourself and also for the society. Then he said, marriage is based also in another hadith on good character and the fearness of Allah. Good character and the fearness of Allah. So therefore, good character is very, very important. So you as a father, if you haven't, if no one has come to you, and you have a daughter, they didn't ask you, no one has come to you to seek your daughter, what you should do? You should start help. You should not be shy. If you know a brother that is really good in his character and his deen, for you to start talking to him and say, oh, my son, have you got married? Have you found a wife? You see, this is a way of encouraging them for them to come to you because they know you have a daughter, then you can give them the confidence. And he gave another example, what happened to the daughter of Umar ibn al-Khattab. I will not go into detail on that. I will stop there, inshallah, because I know we have taken so much time, and I ask the Almighty Allah to bless all of us, and may Allah make this particular lecture a means to take us from entering the hellfire and give us Jannatul Firdaus al-A'la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.